Ka kilang ban hia? Oh, ai. Nitak pha. SSPP chibai. I PPT kha Heutupa Muanlal, Secretary Heutupa Muanlal ka pia ka hi a. Aman hehpihtakin hiai heutute a laptop ah a koih theihna din hon koihsak thei zual leh ka chi a. I chiang in chiang khol kei leleh tulai kha khovel visual ahi a maw. Mai kha i et kawmkawm thei leh ka chi a. Hi, awle. A masapen in Siamsin Pawlpi Conference a siamsin thei ding a hun hon pia Siamsin Pawlpi Joint Headquarters Delhi heutute tungah kipahthu kon gen a. Paite pau a thu gen leh thu tomkim a gen hon kisin ding ka hi a. Ken leh unaunu Kim Paite la sak ka ngaklah mahmah a. Hun kibichilh mahmah hi leh tomkim in kon zoh sawm ding chih kon gen ut masapen ahi. Kei hon gen ding ahihleh heututen topic hon piak uh, Translating Cultures, Lengtong Hoi and Preservation of Paite Folklore ahi a. I translation a poimoh dan, a phattuam dan leh translation a culture leh a kizop dan thu ahi a kon gen di. I Paite literature uh kha, bangchi chi dia, Paite chauh hilou Paite Zomi literature kha a naungek lou lai mahmah a, hiai translation na kon kipat tung un. Bangziak ahia chih leh, ken kha tangthute, PLS a heutute inn lam a kum 2018 a kha Rayburn College a conference hall ua auditorium a program khat conference ka na sai kha ua. Huai a kha Writing in the Vernacular, Paite pau sindan leh Paite pau a gelhdan chih kha conference a a theme in ka na zang ua. Huai a kha a kipat ma in heutute en Pu en Nei, en Tualchin Neihsial te kia hehpihtakin lehkhabu a bul apat tuni tan a, a kigelh zahzah i bibliography non bawlsak thei di uam ka chi ua, amau leh kipahhuai takin non thuman ua, i lehkhabu list tam a tam non bawl khia ua, tam a tam i chih kha 1979 hiam chauh ahi a lehkhabu i neih uh tuni tan a. I hiaite laka kha 1873 kha i sahkhua lam maw, i Pathian thu lam ahihkeileh Sap pau a, Paite pau a kilehte ana hi a. Secular ahihkeileh literary deuh zawltangthu, novel i chihte uh hiam ahihkeileh poetry, rhymes i chihte uh kha tawm in a tawm mahmah a. Hiai hun apat ken ka lungsim ah a Paite pau nal in siam kei tawk leng leh ken ka hih theih, society a ka contribute theih bang a i chih leh i folklores te uh phuangzak theihna di dinmun a ding thei a, hiai lehkhabu Lengtong Hoi hon publish khe thei di dinmun a ka om ziakin, i Pathian ka kipahthu ka gen ahi. Translation ahihleh a poimoh dan in kon sunzom nawn dia. Translation a poimoh dan kha ei mite a dia, Christian te a dia lamdang hetlou ahi a. Bangziak i chih leh Martin Luther in kum 1522 lak vel a Bible pen kha Latin pau apat, amau German local pau a hon leh in a, German pau apat Sap pau a hon kileh a. Sap pau a hon kileh hitin British missionary te ei Manipur a, Churachandpur kawm a, i Pathian mu thei di dinmun a lehkha ei leh ei in i sim theihna dia hon kibawl khia in chin, hiai translation a thupi leh a poimoh dan kha hon theisak tuantuan in ka thei a. A tehkhinna dang ah Red Riding Hood kichi fairy tales i thei vek uh hia leh naupangten? Red Riding Hood i chih kha Grimm Brothers ten kha 19th century German romanticism lai a kha household folk tales teng kha ana collect un chin, nationalism ha ana hah pai lai ahi a. Huai a hon collect te lak ua kha Red Riding Hood leh ana tel kha a. Hiai Red Riding Hood story pen kha German pau original ana hi a, himahleh Sap pau a kha kum 1823 in John Taylor kichi in kha The Fairy Ring hon chi khia a, huai kha Sap pau a Red Riding Hood hon leh a. Hiai kha Sap pau a ana kileh lou hileh mi tampi in thei kha lou di hi a, a tangthu pen hou sim mah leleh maw. Hiai Sap pau a hon kileh ziak mahtak a khovel pumpi a sim theih di dinmun a hon om a, en leh a Sap pau apat ei pau in leh khe thei lai leh, lehkhabu pung semsem dia lamet ahi chih kon gen ut a, huchi mah bang a, ei tangthute leh, bang i chi hiam, Lengtong Hoih banah, Khupching leh Ngambawm, Dahpa, Thanghou leh Liando, ahihkeileh folk tales a tuamtuam omte kha, i leh in leh tam thei peuhmah leh, i nam, i tawndan, i phuangzakna hon hi thei di dinmun in ka mu a. Huai banah translation a phatuam dan kon gen ut beh lai na ahihleh example a, The Alchemist Paulo Coelho kha i thei kha di ua, i tulai khangthakte'n na na sim kha dia maw a novel a. Huai original language kha Portuguese ahi a. Portuguese apan English language a hon kileh a. The Little Prince chih bang, French writer Antoine de Saint-Exupéry in a gelh ahi a. Greek pau a kha Homer in Iliad hon gelh a. Hiaite kha sappau ngen a kigelh hi thahat zenzen lou hileh tuni a translation ziak a i classroom curriculum dia hon om thei di dinmun a om a. English Honours in BA program a i zilnate uah hiai lehkhabute kha English a hon kitranslate ziak a syllabus, ahihkeileh syllabi a hon tel thei di dinmun a om ahi. Translation kha, a ban on, slide. Translation ahihkeileh pau dang kha lehkhabu i lehte kha a pau theih mai ana hi kei a. A haksa mahmah in ka thei a ken leh, a ziak chu keimah mah leh, Paite pau a na lou khol lou hileleh, sawm himhim Paite hihna langkhe ut himhim ahi a tuni a leh, huaiziak a hangsan taka nou mai a hon ding kei a. Hiai bangziak a haksa i chih leh, a pau kia theih in kha hun het lou hi. A pau kia theih hilou a, a cultural connotations pen i theih uh poimoh ka sa a. Huaiziakin hiai tangthu kon leh lai in, a cultural connotation, i tawndan uh, i chindante uh, i tradition, i custom te uh a gen kha diam chih question lian tak ka lungsim a hon om a. Hiai ka aim, ka objective kha hi buching thei din publisher lianpipi toh ka na kihou a, hiai tuni in a melmuh thei din om a kipahhuai ka sa hi. Hiai ka chih hang a, kei bang a, kei let khiak pen, a final hi thahat lou ahi. A penpen, ahihkeileh a dik pen leh hi tuan het lou. Tangthu i chih kha version tuamtuam om thei, i unau Thadou te'n leh, Lengchong Hoih, a chi ua. Huai kha bangziak a i chih leh Kawlmangpa and, a gundapa chi ni maw, a story a, a gundapa pen Kawlmangpa i chih pen kha amau tangthu a kha keimi maw, mihing toh sahang kizomte kha keimi dan in a express ua. Version tuamtuam om di, i unau Simte te'n leh nei di, i unau Vaiphei te'n leh nei di. Kha huaiziak a, a version tuamtuam i neih hang ua, i translate masak leh en a nei pen, i kineihsak masak pen leh hoih ahi chih kha kon gen ut a. Ei sung chauh a revolve a tangthute, ahihkeileh ei sung chauh a thehdalh a, ei pau chauh a gelh a, phatuam nawnlou, hun nawnlou, khovel pumpi in i hihna uh hon theihkhiak poimoh sak ziakin i tangthu Lengtong Hoih sappau a hon kilet khia ahi. A let khiak lai a haksa ka sakte, example nih kon gen dia. A khatna ahihleh prose narration a kichi a. A nihna ahihleh lapau, hiai proverbial language bang chi chi dia, rhythmic songs maw, poetic songs. Hiai lapaute leh kha haksa ka na sa sim a. Ken ka pansan ahihleh Paite tanchin laibu gelhtu Upa G Zamzachin, 1992 a a lehkhabu hon kipublish pen a, folk tales 33 omte lak a, Lengtong Hoih leh ana om kha a. Huai ka na tel a, Lengtong Hoih tangthu pen a kigelhna tuamtuam leh a om tham a, lapaute a, a kihounate uh version tuamtuam ka gelh khin in leh mi tampi toh ka na kihou kha a. Hiai kha ken ka gen dan ahihleh, a accuracy pen hi chitchiat lou, a direct translation pen, a literal translation pen hon hi chitchiat lou in chin. Himahleh i culture, i tawndan pen uh gen kha pen ding a, leh naupang leh nu leh pa a lian a neu in a theihsiam leh a sim theih pen na dia kha hon kileh ahi a. For example, example masa pen in hon gen leng, a example masa pen a kha, next slide please. Nidang laiin unau pasal sagih a om ua, sanggam numei melhoih mahmah khat Lengtonghoih kichi a nei uhi. Hiai chih kha line a, Pa Zamzachin lehkhabu ah ana kigelh ahi a. Ken huchiin kon translate a. Once upon a time, there were seven brothers and a sister. The sister was a very beautiful girl and her name was Lengtonghoih. Huchidan narrative structures te kha a lehkhiak ana haksa lawmlawm kei a, sentence maimai ahih ziak a, a ziak chu source language Paite pau toh a target language sap pau a i lehkhiak dek chiah a haksa kei a. A ban a sim tou leh, a deihsak mahmah ua, a duhduh, a deihdeih a pia uh, which was translated, "Her brothers loved her very much and gave her everything she wished for." Hiai line pen kha translation terms a i gen di hileh, meta linguistic parallel concepts hon kizang a maw. Huai kha kei leh huai translation expert leh chu ka hi tuan kei a hileh, leh class khat leh nih i lak chiang a kha, a theoretical basis a kitheih ziak a kha, hiai kitranslate thei di dinmun a om ahi a. Hiai a poimoh ka sak kha, a pau chih chiat hon hilou, a syntax toh a semantics, the meaning behind the cultural context hon hi a. Bangziak kichih leh, a deihsak mahmah ua, a duhduh, a deihdeih a pia uh chih pen kha tulai danin gen leh unau nih, ahihkeileh a tamzaw omte kha sungkuan a i chi zel ve maw, nu leh pate'n, "Hai, na nau pen hi ve leh. A deihdeih pe ve, nang a lianzaw nei ve leh," chih dan. Hiai i culture uh kha hon kilang pah a, bangziak kichih leh Lengtonghoih kha a nau numei tum, a nau tum pen uh ahi a. Huai kha huchidan neng chikchik a cultural connotation hon omdan kha i tampi hon kilangsak a, a tehkhinna nihna ahihleh, example a kha, i tawndan toh i culture ua, nidang lai a, i chindan khat uh ahihleh, lui kiang a kisil ana hi maimah a, bangziak kichih leh kha, Lengtonghoih kha, a starring nu kha, lui a hon kisil bangziak kichih leh, amah kha chim lou tel, a u leh naute'n kha, ana ngak in, kou aksi a vak penpen, na deih penpen ka va la di uh ahi, a chih ua kha, inn a amah kia hon nawsia uh. Hon nawsia tak ua sawt lou mahmah in chin Lengtonghoih kha chim lua in chin ka va kisil zual di, hiai lui dawng a ka va kisil zual di chi in chin. A va kisil tak a kha, Kawlmangpa'n kha a sam zang sau a sau hon mu in chin hon zial in chin, bawl leh talian hon suak kei ve leh maw. Hiai huchidan mah bang a hiai i culture, i khotang hindan uh, bathroom omlou tulai bang hileh, marble bathtub. Ahihkeileh i branded Jaguar showers chih dan, kho om te lou di chihna ahi chu. I culture ua kha, lui dawng a kisil khawm, ahihkeileh i singtangpa style a kha, i bathroom leh omlou khollou chih dan a kha. Hiai cultural neng chikchik kha study thei in ka mu a, ken kha bangziak kichih leh sociology terms a leh hi thei, academic reference a leh hi thei di dan in ka mu ziak a kha. Cultural connotation pen kha translation a hon poimoh penpen ahi chih a suak a. Huai ban a, Saudan Kuang, kongkhak bul a tui tamlou toh a kidoh dan kha, i culture a kha nidang a gan neite'n kha ana nei sek ua. A gante uh hiam ahihkeileh i khualzin mi paite'n a dangtak uleh inn khempeuh a tui ana dawn theihna di uh chih ahi a. I kipanpih tuah dan uh, i unau tuah dan uh, i laizom dan uh kha ana kilang mahmah a hiai tangthu hou chik himahleh, a gen ngai a ngai, gik a gik ahi maw, i hoih a hoih ahi. A lehkhiak kia hilou, a lehkhiak style, presentation chih leh, huai leh a om lai a, huai etsakna dia, hiai bu a kha a line khat a, Kawlmangpa in bang chihna ahia chih a thei kei a, a gil a beng puak dokdok mai hi, huai phetin Lengtonghoih in leh a ute ahi kei uh chih a thei a, kong a hon nuam kei hi, hon kichi a hiai line kha. Ken huchiin ka leh a. As the prince sloppily slapped his stomach, Lengtonghoih immediately realized that it was not her brothers and did not open the door. Hiai kha i pau a huchidan words te dokdok, pempom, themtham, hiuhiau, siusiau, i chihte kha let di hileh haksa mai maw. Huaiziak a ken mah leh hiai dekdok pen kha i sloppily in kon lehkhia a. Scientific deuh a gen gen di chih leh gen di tampi ka nei a himahleh i star khat ngak i hih chiang un. I ken leh tomchik i kon conclude sawm a. Poetic rhymes, a second difficulty ahihleh, poetic rhymes, proverbial verbs te ana hi a. Bang hiam i chih leh, i line khat ah, Kawlmangpa'n Lengtonghoih hon tuah khiak takin a unau pasal sagih teng amah zong din hon kisa ua. Hiai hon kisak un hichiin a gen ua: Lengtonghoih ka muh zoh ding leh inn a dung a vai ka kan zou dia, phaitam ah va hui khesan in ka leng ding. Vasa chu hon suak taktak lou di, hilele folk tales, a rich dan, i folklore te uh, a thupi dan, a magical dan kha, tuni tan in leh i thei a, i Harry Potter hia, i Lord of the Rings hiam te toh i te a lele, i folk tales kha huaite sang a leh hausa zaw, huaite sang a leh thupi zaw ana hi a. Ken hiai kha sap pau in: "The able one to cross the rooftop in a single leap, both lengthwise and breadthwise, should be the feat, shall fly like a bird and glide and bring our sister back in a slide." Semantic equivalency chih kha meaning pen kepbitna ding a, hoih zaw poetic communication a, folklore ana sim khate, sap pau a ana sim khate, vaite hi naw, sap gam a, Europe a, ahihkeileh USA a omte hi naw, a kua a kua in ana sim kha lele, ei folklore te a sim kha kua, hiai pen a flow omna e, hiai culture te ahi uh maw, kua a Lengtonghoih, kua gelh a, which folklore, bang nam te ua, bang tribe te ua chih hon kithei khak zenzen leh i chih ziak a hiai lametna toh hiai Lengtonghoih translation hon kibawl ahi a. A tawpna ding a, i words ka zat te maw, Saudan Kuang, Lengtonghoih, ahihkeileh Kolmangpa chihte khong bang ziak a English translation a ka kepbit a, ka kheng hetlou ka chih leh, i hihna, i culture pen, tuna kheng zenzen hileh, The Beautiful Princess Emilia leh chi thei ei chu. Hilele huai chi zenzen lou, Lengtonghoih bang chihna a chih hon sui thei kha kua leh, kha hiai kha conscious deuh a kha i word retain a ki hi a. Huai ziak a kha, i hiai translation kha, i stories te uh kha, i lives uh khovel pumpi in hon theihpih leh, i existence uh, i identity i chih pen uh kha bang tak ahia chih kha a chian theih beh khak leh chi a. Hiai Lengtonghoih lekhabu hon ki-translate ahi a, tunia ei mi tampi ten i tangthu te i gelh a, i phuangzak theih leh a deihhuai ahi dia. Hiai first English translation of a Paite folklore in a hoih lam hon challenge theih leh, kei ahihkeileh a bawltute a dia kipahhuai mahmah ding ahi a. Displaced identities ngen a ki om ahi a, global migration ziak a. A ziak chu hiai a innsungkuan tamtak, ei mi, i mi i sa mahmah leh Delhi tual a inn tektak a teng a, inn lei a, mi vaite dan a om thei ta a, i tate bang school kai, college kai hiai a pat a future uh hiai ban a sang zaw, US i chi hiam, Europe i chi hiam, lametna toh ki om ta hi ziakin, i tate bang tunia i et leh kei a te mahmah gen a leh, a sap pau e, a Paite pau, a kaih dan himhim leh a intonation leh dik nawn lou. Huai kha, huchi dik nawn lou ahihleh, okay, ei mohpuak ahi, i pau kihasot di, i pau mah a kihoupih di. Himahleh, amau standard chi ni, amau khangtou dan a kha, displaced identity i hih ziak ua, global migration a om ziak a kha, translation a poimoh dan hon lang semsem in ka thei a. Tu chiang a, i chi mai leh, i taten kha, Paite pau leh sim lala uh, Bible chang leh sim lala uh, hilele, i Siamsin Pawlpi heutu ten den lam a, ahihkeileh zan lam a, Paite pau toh Proverbs competition hon zat pen bang uh leh, hoihlou tel kihasotna khat ahi a, huchi mah bang in leh, ken a lehlam deuh in, ei pau a i tangthu te, sap pau in leh, tam semsem thei leh, bangchi hiamhiam khat in, huai kawm a hon na thei khalou, i Manipur kaha hai, a chite bang in leh, hon theisiam thei di dinmun in om in ka gingta a. Hiai lekhabu kou a hilou, a lettu a leh hi tuan lou, a tangthu kei a hilou. A ziak chu, a sim di a om kei leh, stories don't travel, and stories cannot travel unless and until we read them and propagate them. Siamsinte tengteng, tunin nu leh pa hin, tangval nungak naupang hin, hiai kon chona ahi. I tangthute ei i kineihsak kei leh, kua neisak ding. Hiai tengin ka hun kon zou di, ka kipak e, Siamsin Pawlpi damsawt hen.